Asal lau hin kơ mei ti dil jak ai di. Lum u ji jang kơ joi ni pul nak ti jang Dega dre, kơ hlăm čar Dap Ngư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amerika, ran hin kơ mok le lum rup dam, hlăm lăn mrâo, ti mrâo ne, dre sang kap mut, hlăm tak iwang in ne, hlăm klei pru ne. Asal, klei ne kơ jang hriăm, kơ ji jang kung, dre đăo ai di, kung jak ruak, ai di, kung ding bor ai di, pom to, prapa pom to, pasang yang, asal. Snăn, jih jang drei, drei đăo kơ Aê Diê, kơ drei čiăng đăo kơ Aê Diê. Čiăng mâo klei tŭ dưn drei đăo, čiăng mâo klei bi klei ngă. Anăn jing lu phung ƀuôn sang drei, phung đăo, phung mă bruă kơ Aê Diê, ƀiădah phung tăp êlan anăn jing amâo mâo klă ôh kơ digơ̆. Anăn gơ̆ jing digơ̆ amâo mâo thâo hluh, thâo săng ôh kơ klei anei, snăn, kơ klei bi mtlaih anăn. Thŭn drei đăo, klei čiăng drei klei bi mtlaih hlăm anei, klei čiăng bi đăo, klei čiăng bi mtlaih hlăm, čiăng kơ dôk anei, dôk dih, dôk kơ mnơ̆ng thơ̆ng, snăn, kâo bi hmô snei, drei čiêm anak čô drei. Drei čiêm mâo klă mơ̆ng êhao êhang drei, pô mă bruă mơ̆ng dih, mâo kôi mơ̆ng êhao êhang drei. Ƀiădah drei čiêm anak čô drei, lač tơ knŏng dôk drei čuh tĕk tŏk, snăn anei ênuk anei lač, kâo ƀuh snăn, sa čô ka, lu dôk yơh hlăm klei tlĕ, tlĕ asâo arăng, tlĕ mnuk arăng, tlĕ su, tlĕ srăng arăng, lač, nao sĭt, ka anăn čiêm mơ̆ng anăn. Anăn sa drei, arăng srăng mâo mă ñu, arăng srăng čăm, arăng bi mdjiê ñu, snăn klei anei drei tŭ. Klei bi hmô snei, jih jang drei jing jăk jăk, kâo bi hmô snăn, klei bi tŭ tơ̆ng, klei bi mă, hlăm klei bi blŭ. Drei mă bruă, čiăng mă bruă, mâo êlan brei đuĕ kơ Aê Diê. Drei brei đuĕ kơ pô thâo bi mdjiê mngăt leh anăn wăt kơ drei. Snăn hlăm hdruôm hră Yêsu klei ñu blŭ leh mơh, kdrêč sa anăn hlăm ƀuh sa păn anăn. Klei pô hngah, klei ih mtă leh anăn, ih amâo mâo klei gưt asăp ôh. Snăn lač, amâo ngă tui si klei Aê Diê ôh, amâo ngă tui si klei Aê Diê blŭ ôh, leh anăn Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Arăng srăng bi mdjiê pô anăn. Snăn. Snăn hĭn drei yăl dliê kơ ñu phŭn dô mơ̆, Môrdekai hŏng dôk Haman. Ñu bi mŭt kơ Môrdekai ƀiădah arăng bi bruă ñu prŏng sŏk hlăm mtao Asuru ñu mdih kơ ñu. Leh anăn dlăng mơ̆ng tơ mơ̆ng kdrêč sa truh kdrêč dua păn, ih čiăng ih ƀuh, ñu dôk anăn arăng yăl dliê kơ dôk mtao, dôk Ester, dôk Haman yơh dôk mtao Asuru. Ƀiădah Haman jing pô rông ñu, ƀiădah kăp ñai. Môrdekai jing pô rông ñu, Ester. Ƀiădah Haman pô mă bruă kơ mtao, lač pô wĭt dlăng hlăm ƀuôn sang. Ƀiădah bi mŭt kơ klei đăo. Msĕ si jing mtao ñu bi mdjiê bruă kơ ñu. Ƀiădah ñu amâo mâo klei, kăn mâo klei mơak mơh. Čiăng khăm jih Môrdekai mơh, pô anăn mơh. Ƀiădah Môrdekai amâo mâo mpŭ kơ ñu, amâo mâo iêu anăn ñu, snăn. Čiăng iêu khua, čiăng iêu mtao, čiăng iêu anei dih, čiăng kơ ƀuh kơ ñu, anăn jing Môrdekai amâo mâo mpŭ kơ ñu. Ih Môrdekai knŏng mpŭ kơ Aê Diê Yêhôwa yơh. Ƀiădah ñu mâo klei gưt asăp. Leh si ngă ñu, ñu ngă, ñu mkra hgăt, êlan čiăng ruôt, nao, ih Môrdekai. Nao ruôt, bi jing ruôt, ih Môrdekai, Aê Diê bi ruôt ñu jing ruôt, nao, Haman. Pô, kơ yang, pô mtao, ti ƀuh yơh. Snăn msĕ si, hlăm hdruôm hră dôk sa Kôrantô, tlâo hlăm hdruôm năm. Hlăm hdruôm jŏk si ngă kơ. Ih amâo thâo ih, ih jing sang kơ Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Drei jing sang kơ Aê Diê, sang Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Tơdah sa čô bi rai sang anăn Yang Mngăt Jăk Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai pô anăn. Aê Diê srăng bi rai. Tơdah drei đăo Aê Diê brei drei huĭ kơ Aê Diê, drei đăm huĭ ôh kơ mnuih, drei huĭ bĕ kơ Aê Diê. Klei luar, klei mčeh, klei blŭ drei, klei amâo ngă, amâo djŏ tui si klei Aê Diê blŭ, Aê Diê srăng mkra êlan Aê Diê srăng bi rai ñu. Amâo sui ôh, Aê Diê srăng bi rai ñu. Ñu srăng mâo klei, anăn drei amâo huĭ ôh, kơ msĕ si klei đăo, ti dlăng mnơ̆ng êma. Anăn. Ti dlăng mnơ̆ng êma, klei đăo anei jing mâo klei yuôm. Klei đăo jing kơ phung tŭ atăt kơ phung ƀuôn sang, phung bi đru, hŏng klei jăk, klei siam, klei ênuah, klei ênô, klei thâo bi khăp, klei thâo bi pap, thâo đru arăng, thâo grăng arăng. Drei đăm hing ang kơ drei pô, drei bĕ, drei hing ang arăng. Drei đăm jăk bi mdrŏng drei pô, bi mdrŏng arăng. Drei đăm bi trei pô, bi trei arăng. Ih pô ñu lač leh. Kâo bi mdrŏng arăng, kâo bi mơak arăng. Bi mơak arăng jing bi mơak Aê Diê. Bi mdrŏng ƀuôn sang jing bi mdrŏng Aê Diê. Ƀiădah sa čô dĭng buăl, si leh dĭng buăl. Drei jing dĭng buăl. Dĭng buăl sa čô klei jing hlŭn lač, drei mă bruă Aê Diê lač. Nao snăn. Klei tŭ, jăk mta, ară klei, dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă lăn anei, arăng ngă jhat kơ drei, arăng čeh yuar kơ drei, drei phải tŭ klei anăn. Msĕ si kơ rup anăn lăn ala klin, drei phải tŭ. Yơh, lač drei jing phung đăo lač, drei lač ngă kơ arăng, drei lač čŭt kơ arăng, drei lač kah leh kơ arăng, drei jing lu, hlăm čar Dap Ngư drei. Si yuăn drei, nao dlăng, nao dlăng, kơ siam, nao kơ siam tam, nao bi mdjiê, nao bi mdjiê tam. Ya yuăn drei đăo Aê Diê tam. Aê Diê jing Mngăt Myang. Tơdah lač čiăng ñu đăo, drei đăo, Mngăt lač klei jing, drei đăo klei mĭn. Mngăt yơh leh Aê Diê amâo thâo ƀuh, yơh Aê Diê amâo mâo dưi thâo. Aê Diê thâo tơl ñu tơl dih, ñu thâo. Jing biă tơl ñu tơl dih, grăp rit mông rit mlan, rit mrơi, Aê Diê ñu thâo klei anăn. Tăm tlăng noh hlăm klei mĭn đăp kơ đa ča, số pă lŭng năm êlan tlâo. Êlan tlâo êlan pă ñu êlan pă. Năm knang kơ khua kiă kriê mtao êlan tlâo, snăn. Ñu amâo dưi đru drei ôh. Tơdah Yêhôwa Arăng mă hĕ êwa ñu, ñu srăng đuĕ kơ ƀrư̆ lăn. Aê Diê Yêhôwa srăng đru drei. Drei tơdah bi mơak, hdơ̆ng drei, tơdah bi mơak Aê Diê. Drei mâo klei bi pap tơdah drei bi, sa ai tiê. Klei anăn jing djŏ hlăm klei bhiăn Khua Yang leh. Tui si Markôs kdrêč 11, 26. Tơdah ih amâo mâo pap ôh klei soh arăng, ama ih amâo dưi kăn srăng pap drei mơh klei soh ih. Anei, drei srăng mâo klei pap drei, hdơ̆ng klei soh drei. Ƀiădah drei, yap drei jing mnuih kpă. Drei amâo mâo sa mta klei mnuih kpă. Drei amâo mâo msĕ si to jih jang mnuih drei jing soh leh. Tơl mâo klei ƀuh, H'Ang Rôm kdrêč 3, êlan 23. Klei mmuñ tăp kdrêč 14. Dơ̆ng ƀlăn sa, jih jang, êlan tlâo êlan pă. Jih jang mnuih soh leh, jih jang mnuih kpă leh. Sa čô kăn mâo rai ih ƀuh yơh. Anăn hdơ̆ng drei kơ bi khăp, hdơ̆ng drei kơ bi pap. Khua Yang Yêsu Krist ñu bi hmô leh kơ drei, ñu bi êdah leh kơ klei khăp ñu, klei pap ñu. Ƀiădah mnuih ñu ngă gao hnơ̆ng leh, mâo klei pô si ngă ñu čiăng ñu đa. Srăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê jing brei kơ bruă kơ anei, anăn tŭ ñu mă. Dôk klei sim dia anăn, wei, anăn yơh, črai, anăn yơh. Anăn yơh lač kơ Khua Yang Yêsu Krist, dia ča, anei khŏm, ƀu djŏ khŏm, ñu čiăng klei pap, klei nuah, ênô. Klei ngă djŏ tui si klei Ama ñu, hlăm klei bi mguôp hră ñu blŭ leh. Anăn Khua Yang Yêsu Krist anei ñu hriê kơ drei, ñu čiăng drei thâo mâo klei khăp, ñu čiăng drei mâo klei bi mguôp. Klei đăo, leh anăn hlăm grăp čô drei mâo klei đăo. Drei bi mâo klei bi mtlaih hlăm ngă. Tơdah kơ đăo, kơ ta bi mĭn, ta ama drei, ta anak drei, ƀuôn ƀuôn drei mâo mâo điều. Klei pô huă anăn pô anăn mơh ñu mâo klei drei. Leh klei pô mâo huă si jih thâo drei. Anăn drei bi mŭt, drei bi sang, bi tlaih hlăm hdruôm hră klei Aê Diê. Yơh drei mtô anăn kơ blak drei, kơ ƀuôn sang drei. Snăn. Mă klei Yuăn leh ngă jhat kơ drei. Leh drei leh tăng bi dơ̆ng bi kčŭt bi kliăk kơ drei. Drei đuĕ mơ̆ng čar Dap Kngư, mơ̆ng dô Việt Nam dih. Truh anei yơh, yơh ngă drei đuĕ. Drei đuĕ. Kyua klei drei, drei ča hưn kơ arăng leh, drei ča kyua klei đăo. Kyua klei si ngă. Trăn ăt mâo ñu mâo klei đăo mơh lu, nô phung sang Aê Diê. Ya ngă drei mngač. Ya ngă drei čiăng kơ klei đăo drei pô, drei čiăng mâo sang Aê Diê drei pô. Anei yơh. Ƀiădah ñu pơyô leh ñu brei kkuh mpŭ, kơ rup krah brei kkuh mpŭ, kơ mtao ngă drei, drei kưt sat kơ mtao ngă drei. Ya phung anei ñu mâo mâo Aê Diê. Yơh drei đuĕ kơ anei, msĕ si leh hlăm tlăk jing bê, bê jing bun. Tơdah drei đuĕ anei, hlei pô đăm ngă klei bi čar, khă klei anăn, leh anăn, khă tui anei, khă tui dih, kăm tui anei, kăm dih. Anăn hĭn kơ mâo mă sa êlan anei yơh. Ơ, snăn, mluk drei drei hêñ drei pô. Snăn hĭn lu mnuih ñu amâo thâo hră êlan ôh, arăng mŭt arăng ña drei ñu lĕ. Hlăm klei arăng mŭt ña sa yơh biă pŏng ƀuôn. Yơh drei lĕ, êlah drei amâo thâo hluh kơ sang drei. Drei kơ mgang, phung jhat leh phung ƀai. Phung nao hră êlan amâo djŏ. Drei đuĕ kơ Yuăn ngă jhat. Phung roh jhat ƀai. Ƀiădah anăn tui leh drei tui hlue phung jhat ƀai mơh. Anăn brei drei răng tui anăn. Djŏ drei mâo klei bi mŭt kơ Yuăn ôh, ƀiădah Yuăn gơ̆, klei đăo gơ̆, drei, klei sang Aê Diê drei, klei sang Aê Diê drei, gơ̆, snăn. Djŏ drei bi mŭt ñu, ƀiădah drei čiăng hlăm gŏ sang drei, sang drei pô. Msĕ si dôk, drei mâo leh, gŏ sang drei mâo leh, dôk wăl sang drei. Drei tui mă mnuih mkăn anăn gai kơ sang drei đa. Mâo mâo tui. Drei gŏ sang drei, drei čiăng mă anak drei, čô drei, mâo anak drei, drei čiăng. Drei pơsai, drei pă, drei čiăng. Ih mâo ai tiê ih ngă bruă, ih mâo ƀơ̆ng, ih mâo mâo ai tiê ih mâo ngă bruă ôh, ih krŏng ih, hlei leh brei năn ƀơ̆ng. Ih hlei ih kăp arăng srăng ngă ih, arăng srăng mă ih, arăng čăm ih, biêng ih, arăng srăng brei ih, anăn yơh. Anăn hĭn snăn, ơ, jih jang phung dôk tnap, brei drei răng, brei drei mă bruă klei, drei mă bruă Aê Diê, mă bruă Aê Diê, drei khăp phung ƀuôn sang drei, drei khăp phung anak drei găp drei. Snăn kâo pĕč mĭn jăk Aê Diê, leh anăn kâo bi mơ̆ng anăn kâo soh lui kơ djŏ drei kâo mă ôh, leh anăn Aê Diê srăng brei anăn, kâo jih trăn. Amen.